Kalau nangga de. Nah, hampu ada weki nangga. Ai, kan dulu dong. Ira alam ompu e. Ai, ini, wai, lu selesai ini. Alah. Video ompu e? Ake ngga video. Cuma main boton. Perlu sebuah aja. Barang bisa lu batu ya. Robert Pekis. Main speaker nih ya. Nah. Tirpulan ta awa pala ka. Indah, indah, indah. Ade gak, waur pas settingan e, caru lao, caru lao anu na, caru lao lu'u na. Ede lu'u losa re, ore nang dei re, kai, kai. Kan orang ni, ede to'o nggak doho e. Live. Kai. Ema tabe na doho ka, hoi, kan. Oh, kumpul poi lenga sa, sealam dunia. Ate gaga mapu mai lu'u na. Yo. Mana supi taring kone bobo. Alae. Pai ta tanggiri de, pa di ma maru ai. Nampa di pemana sana, nor ne'e re lom lu. Wah, ini. Iya. Ini lolos bakar. Cari cara. Awal lah, Mas. Iya. Uma bou ndedoho e. Jarang pangangom. Kalau ombot ba lenga. Lah, heri raka. Rai gua ada.